संगवारी मन ला राम राम। संगवारी चैनल मा आप मन के स्वागत हे। संगी होवा, वीडियो ला ना पूरा देखे करा और देख के थोड़ा गुने करा, और गुन के अच्छा लगे तो धर ले करा, और अच्छा ना लगे ना तो मत धरे करा, है ना। अब देख ना, कालेच के बेरा ए, कतका झमाझम पानी, अरे दादा रे, पानी ही पानीच पानी, पानीच पानी, पानीच पानी, अइसे लगे लागिस कि हे भगवान, ये कतका टाइम छोड़ाहे। और ओकर एक दिन पहिली गा, अरे भारी घाम, घाम के मारे लगत रहिसे कि जीव बर जाहे, ये देह हाथ बाँचे नहीं। पड़ोसी ह अपन लइका ला काल भारी खिसियात रहिस, ये भारी गरियार हो गए गा। कतको कोचक, कतको वरई दे, ये लइका एक पलटी ले दूसरा पलटी मार देथे, ये पलटी ले दूसरा पलटी मार देथे। ये नाना जिनिस, एकर बर मैं उपाय कर डारे, पर ये भारी ना गरियार बइला सही हवय। अउ खाए बर भारी चोखा, पहिने बर, अरे भारी आयरन क्रीज, एकदम दाग तक नहीं पड़े। देखबे तो टिप टाप हीरो सही, है, रंग रूप सुंदर गा, भारी सुंदर है एकदम। हाँ, देखे में सुंदर। और गुन ह त भइगे गरियार बइला बरोबर, कुछ करे जाने, जांगरे ओकर नहीं चले। हाँ, आलसी है पूरा के पूरा। कतेक उम्र के हो गए तोर लइका ह गा? अरे वही 20-22 साल के तो हावय गा। वो गरियार नहीं हे गा किसान भाई, वो ह ना, तैं खिसियाथ त जानत हे तोर आदत ला, ये खिसियाहे, दू आखर कही त अपन चल देहे खेत। तहाँ फेर अपन कपड़ा लत्ता पहिनही, अउ पान दबाहे, अउ एक फेरी गांव के मार देहे, अउ जेन जेन गली में ओकर संगवारी होहे, तेन तेन गली में जाके अपन ठसके से घूमत रथे। का हे, ए संगी मन ल ना अपन जीवन के बारे में कुछ भी ध्यान नहीं रहे, खेलाई कुदाई घुमाई, है ना, ओ बस पान खाए मुंह रचाए, और थोड़ा सा आजकल के फिल्म मन के हीरो ल देखत रथे, तैसे जीवन ला गुजारत रथे। तो हमार 20-22 साल के जतका संगवारी है, वो मन ना गरियार मत होवा भाई, माने अपन भविष्य के बारे में, अपन कैरियर ला बनाए के बारे में थोड़ा सोचे करा। अही उम्र हे, अही उम्र में पैसा कमाए बर जेन तैं काम कर ले, चाहे पढ़ाई कर ले, प्रतियोगी परीक्षा में बैठ जा, के तैं कुछ धंधा खोल ले, के कहीं कुछ कर ले। और ए उम्र में ना तैं कुछ नहीं करे सीखे, संगी, तो बिहाव हो जाहे देख गा अब गा 1-2 साल में। अब बिहाव होए के बाद तो खर्चा दुगुना हो गए गा, तो घर में माते झगड़ा, अपन बर नहीं है, बनियान बर पैसा नहीं है, रुमाल बर नहीं है, पान खाए बर नहीं है, एकर बर नहीं है, ये मांगत है, वो मांगत है। तहाँ दाई ददा तो कर्जा कर कुरा के तोर बिहाव कर रही। अब ओकर लंग थोड़े बताए अपन समधी लंग, मोर लइका गरियार हे गा, कौड़ी काम के नहीं है कि, वो तो कही मोर लइका हीरा है, एकदम हीरा लइका है। अउ उहू नोनी वाला ह फंस जाथे गा ये हीरा लइका ला सोच के, दे देथे अपन नोनी ला। बाद में पता चलथे कि ये तो निमगा गरियार हे गा एकदम। त खाए गहूं के रोटा, काम करे ले चाकरी, हैं, अजगर सांप बरोबर परे रथे कहि के। तो अब अइसना कहे म ना बड़ अच्छा नहीं लगे ना संगवारी। तो अपन दाई ददा के काम में हाथ बटाए करा, अपनो कुछ काम सीखा, घर में 2 पैसा जोड़े के भी काम सीखा, खेती खार के भी अपन कमावा, आउ कुछ धंधा पानी कर लेवा, पढ़इया लइका मन पढ़ा, और जेकर नौकरी में जावे तेन प्रतियोगिता के पीछे तैयारी करा, और कुछ नहीं है तो अरे छोटे छोटे लइका ला पढ़ा लागे कर ना गा अपने घर में गा, और तोरे कुछ अकल आत होय, अरे बैठ बनाए ला आथे तो बैठ छोल छोल के बाजार में लेके बेच दे कर ना गा। माने कुछ तो भगवान तोला विशेषता देहे होए रे भाई, वो विशेषता ला देख। हर आदमी ला ना, हर मनखे ला भगवान ह कुछ न कुछ विशेषता गढ़ेच हे गा। हाँ, है ना, कोई बढ़िया पेंटिंग करथे, कोई बढ़िया डेंटिंग करथे, कोई घर के बढ़िया पोताई करथे, कोई मिस्त्री काम करथे, कोई बढ़िया गारा बनाए के काम करथे, तो कोई बढ़िया मसाला बनाए के काम करथे, तो कोनो लंग पान बढ़िया बनथे, कोनो बढ़िया चाय बनाए में स्पेशली हो जाथे। अरे कोनो के हाथ के बनाए समोसा तो बाजार में माढ़े नहीं पाए गा, ओकर समोसे के दुकान काफी चल जाथे। और कई झन कतका बढ़िया भजिया बनाथे, कतका बढ़िया कोई जलेबी बना देथे, कोई मिठाई बना देथे। अरे कोनो कोनो आदमी तो कबाड़ ले जुगाड़ करके सामान निकाल निकाल के बेच देथे। त कई झन के तो मैं देखे हूँ कबाड़ के दुकान में ले नवा नवा चीज बना बना के कतका पैसा कमा ले। तो बेकार ना मत रहे कर संगवारी होवा, बेकार दुनिया के ना सबसे बड़े बोझा है, धरती के बोझा हो जाथे। ओकर सेती कहे गए सियान मन, बेकारी से बेगारी भला, है ना। तोर लंग कुछ काम नहीं है ना, हाँ, तो तोर पड़ोसी के का काम चलत है ना, तो वही में तैं जाके हाथ बटा दे अपन। पहली जमाना में ना हमन देखन नान नान रहन तो साफर लगे रहे। त मैं एक दिन पूछत हंव, "ये साफर का होथे गा कका?" त कहथे, "साफर माने ये होथे बेटा के आज मोर खेत म हमन तीन किसान, चार किसान जुर मिल के काम करत हन, अउ कल ओकर खेत म करो, परसों, ऐसे करके ना हम चार पांच किसान आपस म जुड़ गए हन, अउ जुड़े के बाद हमार चारों पांचों किसान मिला के हमार 100 एकड़ जमीन हो गे, है ना? कोई लंग 20 एकड़ हे, कोई लंग 10 एकड़ हे, कोई लंग 30 एकड़ हे, त सबके खेती ले जुर मिल के करथन। अब जेकर काम म ज्यादा जा रथन, तो ओतका कन के अलग से बनी भूती बन जाथे, जेकर आखिरी में हिसाब ल कर लेथन।" त उहू म फिर निंदाई गुड़ाई करे जाथन, इसने धान के कटाई छटाई हो जाथे, फिर आखिरी में मिसाई होथे, अउ बेचे भी देथन। सब मिला के साल भर म हिसाब थन ना, त काकर म कतका जन जादा अतका लगिस हे, तो ओतका कन के पैसा अलग से मिल जाथे। अब घर कस काम भी हो गे, अब हम खाली भी नहीं रह गएन, अउ हम कोको बुता बनी भी नहीं गएन, हम किसान हन, अपने घर के कमात हन, तो वही ले ना साफर कथन। हाँ, अउ कोनो मन दू झन साफर हो जाथे, कोनो मन तीन मिल के साफर हो जाथे। तो जब साफर बन जाबे ना, तो जुर मिल के काम हो जाथे, तो सबके म अच्छा भी काम होथे, बनी भूती भी नहीं लगे, और ते ज्यादा कमाए, तेकर थोका दू पैसा तोका मिल भी गे। अच्छा, बड़ा अच्छा बात हे गा, साफर बनना, है ना? आजकल तो ये साफर का हमन साझी के काम कह देथन, ये साफर वाला काम बिल्कुल नंदा गे। काहे? आजकल सब तड़तड़ होना चाही, फास्ट एकदम, एकदम 2 मिनट में मैगी बन जाथे। तो इसने ना, 2 मिनट में रोटी चाही, 2 मिनट में भात चाही, 2 मिनट में चीला रोटी चाही, 2 मिनट में अंगाकर चाही, 2 मिनट में समोसा चाही, सब चीज 2-2 मिनट वाला हो गए गा। कहो ऐसे चुटकी बजाओ, मिल जाए वाला हो गए। खेतियो अब उसने हो लागिस भाई, के मोर खेती एके दिन में रोपा लग जाए, मोर खेती एके दिन निंदाई हो जाए, मोर खेती में एके दिन में खातू डल जाए, मोर खेती में एके दिन में बग बियासी हो जाए। ये सब फास्ट हो गए, फास्ट हो गए, त ये सब साफर ह नंदा गे। तो संगवारी हो, हाँ, मोर कहे के आज के मतलब अतकेच हे कि खाली बिल्कुल मत रहा, अउ गरियार तो बिल्कुल मत रहा भाई। कोनो जगह कीमत नहीं होय गा, ओला कोई कौड़ी के मोल नहीं सूंघय। हाँ, चाहे तो कतको गोरिया हच, गोरी नारी हच, महिला हच, महिलो मन, लड़कियों मन के झन भारी गरियार रथे, एकदम आलसी, बुता जोंगत जोंगत थक जा, नान कन काड़ी नहीं करे। अब मुंह तो ऐसे चला है, अरे भगवान, जेकर आगू में फेल खा जाए गा। हाँ, वो शकुनी तक लजा जाए, तइसना मुंह चलाथे। कतको सियान मन उसने बड़बड़ बड़बड़ करथे, और जब काम बूता करे के पारी आथे ना, तो भइगे, टरक देथे, बिल्कुल टरक देथे। तो हमर संगवारी हो, सब जवान संगवारी हा, 20-22 के संगवारी जवान होथे, तो बिन कमाए तुमन खाहा ना, तो दुनिया भी हाँसी। और तहूँ अपन आप ला का जवाब देबे? अब कल तोरो बिहाव हो जहाय, त तोर अवैया संगवारी हे, तेनो हाँसही, "ए, कैसे लइका हे गा? हैं? दूसर के भरोसा में जीवन जीथे, ददा ह दे दिही तो ले लिही, अपन कुछ कमाए धमाए के, एकर लंग कौन बिहाव करही?" एक झन तोका संगवारी जोड़ीदार नहीं मिलही। पता पाए पाए ना, के तैं निमगा बेकार हच, कुछ जानच नहीं करे ला, अउ आलसी हच कहिके ना, त तोर सारा सुंदरता धरे के धरे रह जाहै, अचार डाल लेबे, चटनियो नहीं बनी, सड़ जाहै। हाँ, त गुण के भी सुंदर हो, शरीर के भी सुंदर रहो, कर्म के भी सुंदर कर, दू चार हाथ पैसा भी कमात रहो। अब मानव के गुण के मत छोड़बे भाई, हाँ, नहीं तो फिर पैसे कमाना है कहिके, वो आम झाम देखे तो हाँ, पड़ोसिये के लिए उठा ले, दुकाने के लिए कर ले, तो कल चोट्टा कहलाबे, जेलो चल देबे, नामो जाहै, बदनामो होहै। ऐसना पैसा कमा मत भाई, जांगर पेर के कमा, अपन पसीना ओगरा के कमाई के जेन पैसा होथे ना, वो हमार जीवन में लगथे और खुशी लाथे। तो संगवारी हो, अब बिल्कुल आज ले सोच लेवा, ठान लेवा, खेती किसानी के दिन आगे हे, और जांगर चोरी करे कामे नहीं है। हाँ, हमार खेत हमार भगवान है, माटी हमार महतारी है, एमा अन्न उपजाबो और मिलजुल के हमन घर परिवार सहित सब मिल के पूरा पागी खोंच के, कमर कस के हमन पूरा कमाई करे बर भिड़ जाई, और कोनो हमके ये मत कह सके कि जांगर चोट्टा जात है, देखते हो ये देखे की। तो जांगर चोट्टा ह ना भारी गारी है गा, बपुरा कह देथे ना, अउ भारी गारी हे। ये बपुरा दे जात हे गा। ये लइका 25 साल के हो गए हे, अउ कुछ काम जाने गा, बपुरा हे गा। तो बपुरा तक भारी गारी हे गा। हाँ, गरीबी हे, ओतका बड़े गारी नो, जतका बपुरा हरे, अउ जांगर चोर हे। अरे तो भैया, अब तुमन का लाज शरम आना चाहिए ना। अच्छा बात है, लाज शरम आना। और लाज शरम नहीं आइस त, तो जीवन में का तरक्की करबे बाबू, का प्रगति करबे गा, ते का काम बूता करबे गा? तो लाज शरम के होना बड़ा जरूरी है जीवन में, और सोच विचार के भी होना जरूरी है, और विवेक के भी होना जरूरी है, और परिश्रम भी जरूरी है। तो फिर देखबे कैसे जीवन ह मस्त हो लागी, एकदम बढ़िया। हाँ, दुबराज धान सही ममहा लागी, तहाँ जीवन ह, घर ह। और सब आदमी कही, "ए बाबू गा, सब चीज म सुंदर, चाल म सुंदर, चरित्र म सुंदर, हाल म सुंदर, रंग रूप सुंदर, विचार सुंदर, काम धाम सुंदर, आदत सुंदर, हीरा हे हीरा।" और ऐसना नहीं रहिबे, हीरा नहीं रहिबे तो का कही, लइका हे, हेरवा हे गा कही। अब हेरवा और हीरा दोनों म ले का बनना है बाबू हो, तेन तुमन खुद अपन तय कर लेवा। हमन नहीं तय करन आप मन ला, खुद तुमन अपन तय करा जीवन म कि तुमका हम हीरा कही कि तुमका हम हेरवा कही, है ना? तो संगवारी हो, जीवन के इसने छोटे छोटे गोठ बात के लेके मैं फिर आहूँ। तब तक के लिए राम राम।